Duaya xitma Qur'anî. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi nameyê Homayî Rehman û Rehîmî. Hemd Homayî rî yo ke Rebbê aleman o. Aqîbet û hewl yê muteqîyan o. Duşmeney tena seba zalîman a. Selat û selam Pêxemberê ma Hezretî Muhammed ser o û heme ehlî beytê ey û sehabeyanê ey rî bo. Ma ra îbadetanê ma qebûl bike ya Rebbî. Bêguman ti heme çîyan eşnawenî û heme çîyan zanî. Ya Mewlayê ma, tewbeyanê ma qebûl bik. Bêşik ti tewbeyan qebûl kenî û rehîm î. Hîdayet bid ma, ma rê serfîrazeyî bide ke ma pê biresîme heqî û rayîro raştî. Pê bereketê Qur'anê Ezîmî û qey xatirê pêxemberî ke ti o ma rê zey rehmetê aleman erşawito. Ma bibexşine ya Kerîm, ma bibexşine ya Rehîm. Bi fezl û keremê xwu ra guneyanê ma efû bike ya Kerîmê Kerîmo. Hey Homayê ma, pê xemlê Qur'anî ma bixemilne. Pê kerametê Qur'anî ma keramdar bike. Pê şerefê Qur'anî ma şerefdar bike. Pê cila Qur'anî ma xemildar bike. Pê şefaetê Qur'anî ma dek cennetê xwu. Qey xatirê Qur'anî ma heme belayanê dinya û ezabê axeret ra bixelisn. Heme ummetê Muhammed rî merhemet bik, ya Rehîm û ya Rehman. Ya Homayî ma, Qur'anî dinya de ma rî bikir hewal. Qebir de dost, roja qiyamete de şefaetkar, pirdê siratî ser de nûr bik. Cennet de ma rê embaz, adir rî bikir perde û setarin. Ya Kerîm, bi fezîlet, comerdî û keremê xwu ra ci seba heme karanê xeyrînan rê bikir delîl û rayber. Pê hîdayetê Qur'anî ma hîdayet bik. Pê kerametê Qur'anî ma adirî ra bixelisn. Pê fezîletê Qur'anî dereceyanê ma berz bik. Wendişê Qur'anî gunayonê ma rê bikir kefalet, kefaret. Ya wayirê fezl û îhsan. Ya Homayî ma, qelbanê ma pank bik, qusuranê ma setir bik, nêweşanê ma rê şîfa bid, deynanê ma biqedin, rîyê ma roşn bike, dereceyanê ma berz bike, babîyanê ma rê merhemet bike, mayanê ma rê mexfîret bike, dîn û dinyaya ma islah bike, êrîşê duşmanan ma ser ra wedarne. Keyeyê ma, malê ma, welatê ma heme tewir afetan û nêweşîyan ra û belayan ra bipawe. Linganê ma sabît bik, verba komelanê kafiran de ma rê ardim bik bi hurmetê Qur'anê Ezîmî. Ya Homa, sewabê Qur'ano ke ma wendo, nûrê eyo ke ma tîlawet kerdo, biresne ruhê seyîdê ma Hezretî Muhammedî sallallahu teala aleyhî we sellemî û biresne ruhê heme birayanê ey î nebîyan û resûlan, selat û selamê Homay Tealayî ê hemînan serî bo. Û biresne ruhê ehlê peyxemberî ma, gedeyanê ey, cenîyanê ey, sehabeyanê ey, tabîbîyayoxanê ey û heme zurrîyetê ey. Rizayê Homay Teala î hemînan ser o bo. Û biresne ruhê babîyanê ma, daykanê ma, birayanê ma, wayanê ma, qeçekanê ma, merdimanê ma, heskerdoxanê ma, dostanê ma û ustadanê ma û şêxandê ma û kamo ke heqê înan ma ser o yo û biresne heme bisilmananê ganîyan û merdeyan. Ey Homayo ke îhtîyacan vêneno, ey Homayo ke duayan qebul keno, bi rehmetê xwu ra duayanê ma qebul bik. Ey tewr rehîmê rehmanîyan. Selat, selam heme peyxemberan ser o bo. Hemd Rebbî aleman Homay rî yo. El Fatiha.